Сы кості Кулӧмдінын тшӧтш чукӧртӧны миян боецъяслы гуманитарнӧй отсӧг. Районын медводдзаяс лыдын восьтісны штаб, кытчӧ бур сьӧлӧма йӧз вайӧны сёян, кӧлуй да уна сикас эмбур. Сиктса войтырлӧн водзмӧстчӧм йылысь висьталас менам уджъёрт. Сегодня мы формируем нашу седьмую партию гуманитарного груза. Здесь у нас все необходимое, то, что нужно нашим ребятам для непосредственного выполнения боевых задач, для быта, медицина, лекарственные препараты, постельное белье. А нӧшта тані маскируйтан тывъяс, сёян-юан, гортса вӧлӧга, ставыс, мый корӧны боецъяс. Спецоперацияса участникъяскӧд активистъяс век йитӧд вылын. Мы формируем груз непосредственно исходя из того, что сегодня необходимо ребятам на передовой. Ми чукӧртам груз сы серти, мый колӧ передӧвӧй вылын. Кутшӧм поводдя, мый вӧчсьӧ фронт вылын. Зонъяслы колӧ шоныд кӧлуй, гигиена вӧчасторъяс. Администрацияын чукӧртӧны груз быд сиктысь. Тімшӧрысь шоныд паськӧм, Кулӧмдінысь варенье, Керчомъяысь кампет. Приносят пакетами, мы уже распределяем. Вайӧны пакетъяс, ми юклам, продукта либӧ кӧлуй. Нуам Кулӧмдінӧ. Организацияяс отсалӧны сьӧмӧн. Йӧз вайӧны меным, а ме Кулӧмдінса ветеранъяс сӧветӧ вуджӧда. Гуманитарнӧй отсӧг медся этшаыс, мыйӧн ми вермам отсавны военнӧйяслы, шуӧны районса йӧз. Та вӧсна век шыасьӧны, чукӧртӧны гуманитарнӧй груз. Тані и землякъяслӧн письмӧяс. Не помогать сегодня нельзя, это ни при каких обстоятельствах. Это наша главная сегодня задача, я бы сказал, наверное, основное направление работы за последний год, эта тема. Отсавтӧг некыдз оз позь. Зонъяслы колӧ быд сикас отсӧг. И демобилизуйтӧмаяслы, семьяяслы, кодъяс колисны вердысьтӧг. Кулӧмдін районысь гуманитарнӧй груз мӧдӧдасны аски. Мыйӧн сӧмын землякъяссянь чолӧм воас адресатӧдз, найӧ пыр жӧ гижӧны аттьӧалана видео. Ловъяӧсь, ставыс воис, эскам вермӧмӧ, аддзысям гортын. Виктория Морохина, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Кулӧмдін район.